Ni sa bula, ni mata vinaka tale mai na turaga kei na marama. Kemuni ko ni vakarorogo tiko mai ena kakaburaki ena bogi nikua. Taumada na noda veikidavaki e gole tiko vei kemuni na noda lewe ni lotu e Saioni, e Lansvale, vei kemuni na vei suburb ga o ni vakarorogo tiko mai kina. O ni sa kidavaki vakayadudua sara tiko ena yaca talei ni Turaga o Jisu. Nuitaka ni dua na bogi ni veivakalougatataki vei keda, dua na bogi ni noda toso vata, meda kila tiko na gauna kei na veika e namaka vei keda na Kalou ena vuku ni gauna eda sa bula donumaka. Sega tale ga ni guilecavi vei kemuni na noda ko ni tiko ena taudaku kei Serene, o ni vakarorogo tiko mai ena bogi nikua, ni sa kidavaki tale tiko ga vakayadudua ena yaca talei ni Turaga o Jisu. Vei kemuni na noda mai vanua, na noda mai Viti, o ni dau sega ni calata, ko ni dau taleitaka mo ni vakamuria na veiwasei se na noda vuli Vola Tabu me dau vakayacori tiko ena nomuni valenilotu e Saioni, e Lansvale, ena veibogi ni Vukelulu. Ni sa kidavaki vakayadudua sara tiko ena yaca talei ni Turaga o Jisu. Mai na veidela ni yavu ga o ni dui tiko kina, ni sega ni guilecavi ena veikidavaki ena bogi nikua. Nuitaki ni dua na bogi ni veivakalougatataki vei keda, bogi ni noda veivaqataki meda toso tiko ena vuku ni gauna eda sa bula donumaka. Na veikidavaki oqo e gole tiko ga mai vua na nomuni italatala, na italatala Kanito Roko, vaka tale ga kina na nona ivukevuke na italatala Misiwata Nakilimoce. Se vinaka, au na kerea meda na raica rawa mada na noda lesoni ena bogi nikua ni bera ni da qai toso tiko na noda vuli Vola Tabu. Na lesoni au wilika vei keda na macawa sa oti, na lesoni ni vica na macawa oqo, e tiko mai na Maciu na wase 25, mai na tikina e 14 ki na tikina e 30. Ko a wilika vei keda na macawa sa oti, lesoni balavu. Ia, au na gadreva meu na wilika mada ga e vica ga na tikina vei keda mai na lesoni vata tiko ga oya. Mai na Maciu 25, tikina e 14 ki na tikina e 15. Sa qai kaya vaqo vei keda na iVola Tabu: Ni sa tautauvata ko koya kei na dua na tamata sa lako ki na dua na vanua tani, ka sa kacivi ira mada na nona tamata, ka solia vei ira na nona iyau. Sa solia vua e dua e lima na taledi, vua tale e dua e rua, vua tale e dua e dua bau ga, vei ira yadua me vaka sa dui rauti ira yadua, a sa qai lako sara yani. Da cuva ki sobu rawa mada ena dua na masu. Kemuni na neimami Kalou, keimami tacake tale vei kemuni, na Kalou kaukauwa, na Kalou levu, na Kalou cecere. E kaya na nomuni vosa ni sa bula vakai kemuni ga na yacamuni. Ko ni sa tudei, ko ni sega ni veisau. Ko ni sa i koya koya tiko ga na Kalou sa bula ka sega ni mudu. Ko ni sa bula mai liu sara, ko ni sa bula tiko edaidai, ko ni na bula tikotiko ga na neimami Kalou. Keimami vakavinavinaka, Turaga, ni keimami rawa vei keimami, keimami na veiwasei mai na nomuni vosa bula. Na vosa, Turaga, ka tauyavu kina o vuravura, na vosa e vakataudeitaki vuravura, na vosa bula tale ga ena vakalewai vuravura ena siga mai muri. Keimami sa kerea kina na cakacaka loloma ni Yalomuni na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, ni tuberi keimami ki na ka kece ga e dina, ena vuku ni nomuni vosa bula. Keimami sa cabora na neimami bula vei kemuni ena kena vakawasei na nomuni vosa kei na kena vakamatatataki na nomuni vosa. Neimami Kalou, keimami sa kerea kina na cakacaka loloma ni Yalomuni na Yalo Tabu, ni veivuke, Turaga, me wasei na nomuni vosa ena kena dodonu taucoko, ena kena savasava taucoko, ena kena dina taucoko, Turaga. Keimami sa cabora kina na neimami bula vei kemuni na kena tugani, ni vukei keimami na Kalou, me tugani na nomuni vosa ki na qele bula ena yaloi keimami, me na tubu, me na vua, me na vuataka na vua e kilikili, na vua e vakarokorokotaki kina na yacamuni. Keimami sa masu, na Kalou, me vakarokorokotaki na yacamuni tabu, ena vuku i Jisu na iVakabula duadua ga. Se vinaka, na macawa sa oti eda sa mai tekivuna tiko kina e dua na vakasama vou se dua na lesoni vou. Sa i koya me baleta na lesoni ni noda bula vakadauveiqaravi, se na itutu e kacivi keda kina na Kalou. E sa vakabulai keda mai na Kalou, me vaka eda rogoca tiko na macawa sa oti, ena vuku ni veibuli vou e vakayacori vei keda ena vuku i Jisu. Eda buli o keda meda cakava na cakacaka vinaka, na cakacaka vakadauveiqaravi. Eda vakavinavinaka vakalevu, ni tukuni tiko na macawa sa oti, na nona rawa vei koya na Kalou me vakabauti keda ka solia vei keda na cakacaka vakadauveiqaravi, meda ligana ka da yavana ka da gusuna ena kena vakayacori na cakacaka, na nona cakacaka e vinakata vei keda meda vakayacora. E vica na ka bibi au wasea tiko vei keda na macawa sa oti me baleta na noda kacivi o keda. Eda kacivi, me vaka sa tukuni, eda kacivi meda vakayacora na cakacaka vinaka. Kei na vanua ni noda veiqaravi se na yalava ni noda veiqaravi, eda vakayacora na cakacaka, noda cakacaka, na vinaka taucoko ni noda veiqaravi, meda qarava kina na Kalou. E sega wale ni koya, da vakayacora na cakacaka vakadauveiqaravi meda qarava kina na veiwekani raraba se na tamata raraba se na raraba ni noda veiqaravi. E sega wale ni koya, e vukei keda kina na Kalou me rawa ni da qarava vakavinaka kina o keda na noda matavuvale. Ka vica na inaki ni kena vakavulici tiko vei keda se na kena wasei tiko vei keda na lesoni oqo. Au nuitaka ni se kasa tiko ga vei kemuni na veivakasama vinaka oqori. Sa vinaka, e vica na ka ga me da na wasea vata tiko ena bogi nikua, ka na lewe tiko ni noda noke ena bogi nikua. Na imatai, na raica kina na va na ka eda kunea mai na noda lesoni. Ya mai na Maciu 25:14 ki na 30. E va na ka bibi e biu, e tu, e cavuti tiko i kea, se koya me baleta na noda cakacaka vakadauveiqaravi. E sega wale ni koya, da na qai lai raica me vaka sa cavuti tiko na iyau ni noda veiqaravi kei na veika e solia vei keda na Kalou, se na ka e tu vei keda me vakayacori kina, me da vakayacora kina vakavinaka na noda veiqaravi. Kevaka qai vo na gauna, eda na qai lai raica tiko yani na veika me baleta na itaukei ni iyau koya e soli mai vei keda oqo. Sa vinaka, eda na tekivu na vica na ka oqo, e va na ka bibi eda na kunea mai na noda lesoni. E va na ka bibi eda kunea mai na noda lesoni ka uma tiko ni vakasama taucoko e tiko ena lesoni oqo, se na uma tiko ni vakasama me baleta na noda cakacaka vakadauveiqaravi. Na kena imatai oqo, na itaukei ni iyau se na ownership, o cei e nona na iyau oqo. Na kena ikarua, na responsibility, na noda itavi o keda. Na i dua sa, eda wilika tiko mai na noda lesoni na veika kece oqo, e? Na noda itavi o keda. Na cava me da cakava ena vuku ni veika sa soli mai vei keda. Na kena ikatolu, ya na ka e vakatokai tiko na accountability. E dua na siga eda na lai tucake kina, me da na soli tukutuku kina ena vuku ni veika e soli mai vei keda, me da vakayacora kina o keda na noda cakacaka vakadauveiqaravi. E vaka ga ni sa na soqo ni dua na bisinisi, na soqo ni dua na, toro mada, na isoqosoqo lotu ni dua na yabaki, ni sa lai oti vaqo na cava na cakacaka ni dua na yabaki, sa da qai soli tukutuku. Ia, e tiko tale ga na gauna ena vuku ni veika sa solia vei keda na Kalou, kei na cakacaka e solia vei keda na Kalou, e dua tale ga na siga eda na lai soli tukutuku kina. Na kena ikava, ka kena iotioti, sai koya na siga ni veisausaumi. Eda kunea tale ga mai na noda lesoni oqo, na siga ni veisausaumi, e? Na siga ni veisausaumi, sai koya na siga na lesu tale mai kina o koya na Turaga, me mai taroga tale kina o koya vei iratou na lewe tolu, koya a solia vei iratou na nodratou iyau. Ni sa oti ya, sa qai yaco na veisausaumi. Na reward, se na veisausaumi, e? Me saumi kina na veika taucoko eratou vakayacora ena vuku ni itavi kei na iyau se na taledi e soli vei iratou. Sa vinaka, na ka vava, se na itukutuku e va oqo, e vakamatatataka vei keda na cakacaka eda tiko kina oqo, e? Nona lako mai na Turaga, na Turaga oqo na itaukei ni iyau, me solia. Sa qai ratou qai lako ratou yali, ratou lai cakacakataka. Ni sa oti na cakacakataka, ratou sa qai kauta lesu tale mai na kena vo. Ia, sa qai mai yaco na veisausaumi, e? E vaka ni dua na cakacaka vakamanidia. E sega ni nodratou na iyau. E soli vei iratou. Koya na iyau oqo me ratou qai lai cakacakataka o ratou. Ia na cakacaka vakaveiqaravi eda tiko kina oqo, e? Ia na cakacaka ni da taura mai na iyau, se soli mai vei keda na iyau, me da lai vakayacora kina o keda vakavinaka na noda cakacaka ni dauveiqaravi. Sa vinaka, eda na raica taumada na iyau, e? Na matai ni vakasama eda tiko kina, me da raica taumada na iyau ni noda veiqaravi, me vaka au sa cavuta tiko mai, na iyau e vakaiyautaki kina na cakacaka oqo, e? Na iyau ni dauveiqaravi, niu tukuna vaqo na iyau, e sega ni sa lai cici na noda vakasama, me da vakasamataka na ilavo. Matai, ya dua toka na iyau e dau votu mai vei keda, se lako mai na noda vakasama, ni da veitalanoataka na iyau. Ia, na iyau se na ilavo, e dua ga na tiki ni iyau e solia vei keda na Kalou me da vakayacora kina na noda cakacaka vakadauveiqaravi. E sega ni noda cakacaka taucoko e rawa ni vakayacori ga ena ilavo. Na ilavo e tiki ni iyau ni veiqaravi ki na cakacaka vakadauveiqaravi. Sa vinaka, oqo e vica na iyau, e? Matai oqo, matai ni wasewase oqo, na iyau ni yaloda. Na iyau ni yaloda. Se na iyau e tu e yaloda. Me vaka na yalo vinaka. Me vaka au wasea tiko vakalailai vei keda na noda yalo vinaka, keda na iTaukei mai Viti. Na kena ikarua, na yalo loloma. E rauta mada ga qo, se kila na cakacaka kece qo, se o cakava na cakacaka ni Kalou, se o cakava na cakacaka ni nomu veiqaravi raraba, se o cakava na cakacaka ni nomu matavuvale, e dua na iyau talei, e dua na iyau vinaka qo, na iyau ni tamata yalovinaka, se na iyau ni tamata lomavinaka, se iyau ni tamata dau loloma. Na tamata dau loloma na tamata e rawa ni qarava taucoko na veika na ka tolutolu qo, e. Na yalovinaka, na yalo ni loloma, na yalodina, sega wale ni koya na yalo ni dau veikauwaitaki. Na yalo ni dau veikauwaitaki, nomu kauwaitaki iko na Kalou, kei na cakacaka ni Kalou, nomu kauwaitaki iko, kauwaitaki ira na lewe vuqa, sega wale ni kauwaitaki ira na lewe vuqa, kei na nomu kauwaitaka tale tiko ga iko na bula ni nomu matavuvale. E na iyau e vakaiyautaki kina na yaloda, se na iyau e tu e yaloda, e. Sega wale ni koya, mai na Kalatia na kena wase 5, Kalatia na kena wase 5, tikina e 22 kei na 23, e vakamacalataki kina na vua ni Yalo Tabu. Ena vua ni Yalo Tabu, se koya na isolisoli e biuta e yaloda na Kalou, se na noda veiwekani vata kei na Yalo Tabu ni Kalou, sa qai vakasucuma na Yalo Tabu ni Kalou vei keda e so na ivalavala meda rawa kina ni vakayacora kina o keda vakavinaka na cakacaka ni veiqaravi e kacivi keda kina na Kalou. E sega wale ni koya na isolisoli ni Yalo Tabu mai na imatai ni Korinica na wase 12, na veisolisoli e solia na Yalo Tabu vei keda na tamata, meda vakayacora kina vakavinaka, vakadodonu na cakacaka e kacivi keda kina na Kalou, se koya na cakacaka vakadauveiqaravi. E sega wale ni koya na ikarua ni wase, se koya na iyau ni vakasama. Right? Na iyau ni vakasama. Matai, eda vulica qo mai koronivuli. Na veika eda vulica mai koronivuli, na veika eda, na vuli torocake eda rawata mai noda vuli ena veikoronivuli. Mai, da qai lai vulica o keda na cakacaka vakavuniwai, da lai vulica o keda na cakacaka vakaloya, da lai vulica o keda na cakacaka vakadaunivika, da lai vulica o keda na veimataqali cakacaka kece ga. Eda vulica ka da rawata mai na veika eda vulica mai koronivuli, se na vuku eda lai rawata mai koronivuli, eda lai rawata kina o keda na veicakacaka e ganita na vuli eda vuli mai kina. E tiko na veika kece oqo, kevaka o loya, se o vuniwai, se o daunivika, se cava ga na itutu, se o lai nasi, se cava ga na itutu o lai rawata ena vuku ni nomu vuli ka, na veika kece oqori e rawa ni mai vakayagataki ena veiqaravi ni bula eda kacivi tiko kina, e? Eda kacivi tiko kina. Sa vinaka. Sega wale ni koya na veika eda vulica mai koronivuli, na veika tale ga eda sotava ena veisiga, na vuli eda vulica ena bula ena veisiga, na veika eda lako curuma, na experience o lako curuma, na veika oqo e qai vakavulica vei keda eso na lesoni ni bula, e dau guiguilecava dredre, matai kei na karua, lesoni ni bula dina, na veika o sotava ena veisiga. Na veika oqo me vaka sa tukuni oti, e vakatavulica vei keda na eso na ka bibi meda kila tiko ni da bula tiko ena vuravura oqo, na veika tale ga oya e rawa ni vukei keda meda vakayacora kina o keda vakavinaka na noda cakacaka ni veiqaravi. Na vuku, na kila ka. Sega wale ni koya na cakacaka vakamatai, na skills, na cakacaka vakamatai, na veika e maqosa kina na ligamu, na veika o dau marautaka ni cakava, na veika tale ga oqo e rawa ni vakayagataki ena cakacaka ni veiqaravi, e? Se o matai, se o dau ni matai, se o dau ni culacula beka, se o dau buli keke beka, se na cava ga, se o caka beka na cakacaka vaka plumbing, se na cakacaka vaka mechanic. Right, na ka kece oqo ena vukei keda meda vakayacora kina o keda na cakacaka vakadauveiqaravi. Na ka kece oqo eda vulica mai, na veika eda kila kei na veika eda maqosa, na cakacaka maqosa ni ligada, e? Sa vinaka. Ni da vakaraica na iyau oqo, na matai mada ni iyau oqo, na yalovinaka, na yalololoma kei na veika kece ya, e sega ni rawa ni da tukuna vaqo ni sega ni dua na, sega ni dua na itabatamata e rawa ni vakuwai mai na cakacaka oqo, e? Se mani vakaivei sara na nomu sa qase, se vakaivei sara na nomu sa gone, right? Ke mani sa lai vakacava soti mada na levu ni nomu yabaki, right? E se rawa ni tiko ga, se rawa ni cakava tiko ga na cakacaka vakadauveiqaravi ena yalomu e vinaka. Right? Se rawa ni o vakayacora tiko ga iko na cakacaka ni dauveiqaravi ena yalololoma ko e tiko vei iko. Right? E sega soti ni tukuni me tiko vei iko na ilavo me qai dauveiqaravi. Sega, kevaka mada ga o lomana e dua na tamata, kevaka mada ga o lomana e dua, mo vakaraitaka mada ga vua na levu nomu kauwai, na levu nomu loloma. E ya na cakacaka sara ga ko e kacivi keda tiko kina qo na Kalou. E ya na cakacaka sara ga e kacivi keda tiko kina na Kalou, meda cakacaka vakadauveiqaravi. Right? Kevaka sa lai, me vaka sa tukuni, sa levu na nomu yabaki, sa lai sega kina na cakacaka, sa sega kina vei iko na ilavo. Ia, e dua ga na ka se tiko vei iko, se koya na yalo vinaka, na yalo loloma, na yalo veikauwaitaki, na veika oqori e rawa ni vukei keda meda se vakayacora tiko ga kina o keda na cakacaka e kacivi keda kina na Kalou, se na cakacaka vakadauveiqaravi. Me vaka sa tukuni tiko na macawa sa oti, kakua ni o beca na veika e soli vei keda na Kalou, se kakua ni beca na veika e tu vei iko. Na yalo vinaka oqori, na yalo loloma, e rawa ni vakavuna kina se rawa ni yaco kina e dua na cakacaka mana vua e dua na tamata, kevaka o tu cake mo vakayacora se o tu cake mo lomana e dua ena vuku ni bula e sotava tiko. E sega wale ni o koya, e? E sega wale ni yalani, me vaka sa tukuni, e sega wale ni yalani ena ilavo, sega wale ni yalani ena veika, beka eda rawa ni tukuni ni ra tiko ga vei ira na tamata cakacaka. Sega. Na iyau e vakaiyautaki keda kina na Kalou, se o cakacaka se sega, se o qase se gone, se o tiko vinaka se sega, soti ni o vutuniyau, e rawa ga ni o vutuniyau ena veika vakayalo. Oqori sara ga na iyau e rawa ni vakayagataki iko kina na Kalou mo vakayacora kina o iko na cakacaka vakadauveiqaravi. E sega ni vakuwai. Ya na ka eda vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou, baleta na cakacaka vakadauveiqaravi oqo e sega ni yalani ga vei ira na tiko vei ira na ilavo, e sega ni yalani ga vei ira na vakaiyau vakavuravura oqo, sega. E vakaiyautaki keda, se kacivi na bula ni tamata taucoko. Right? Qai vakaiyautaki keda ena iyau ni yalo, se na yalo vinaka, kei na yalo loma, kei na yalo veikauwaitaki, me da vakayacora kina o keda na veika e kacivi keda kina na Kalou se na cakacaka oqo, e? Sa vinaka, eda qai rai na kena ikarua ni osooso, kena tolu ni osooso, se koya na iyau eda rawata mai na cakacaka, e? Na iyau eda rawata mai na noda buno, se na iyau ni buno eda rawata mai na noda cakacaka. Ya me vaka beka sa qai tiko kina na ilavo, na eda lai cakacaka, eda veisaumi mai. Na kena ikarua, na noda vale, na so vei keda era tu na nona vale, sa volia na nona vale. Na cava tale? Na motoka. Na cava tale? Na iyaya ni cakacaka. Se cava ga na ya ni cakacaka vakamatai, se ya ni cakacaka vakalivaliva. Na veika kece oqo e rawa ni vakayagataki se rawa ni vukei keda na noda cakacaka vakadauveiqaravi. Eda lako, eda me vaka sa tukuni, eda lai cakacaka, eda veisaumi. Na noda vale. Na cava soti eda rawa ni vakayagataka ena noda vale me rawa kina da vakayacora tiko ga kina o keda na cakacaka vakadauveiqaravi. E dua na tikina au a wasea tiko vei keda na macawa sa oti, se koya mai na imatai ni Pita, na nona tukuna vaqo, na tukuna vaqo o Pita, mo dou dolava nomudou vale vei ira era viakana. Dou dolava nomudou vale vei ira era gadreva mai na ka. Dou dolava vei nomudou vuvale vei ira era gadreva na dua na imocemoce me ra moce kina. Ya na vale, na dau vukei kina na bula ni tamata me vakayacori kina o koya na cakacaka vakadauveiqaravi. Na noda, vei kemuni na vakamotoka, vei keda na vakamotoka. Noda motoka tale ga e wili me iyau, right, ni noda vakayacora keda na cakacaka vakadauveiqaravi. Sega wale ni o koya na iyaya ni cakacaka e tu vei keda. Na iyaya tu, cakacaka e tu vei keda. Se tiko na nomu ikoti ni co, se tiko na nomu sivi, se tiko na nomu mataiva, se na veika kece, na nomu misini ni culacula, se cava ga. Na veika kece e rawa ni vakayagataki ena cakacaka ni veiqaravi. Na cakacaka ni veiqaravi, sega wale ni o koya na veika tale ga e tu vei keda oqo e rawa ni vakayacori kina me tara cake kina na matanitu ni Kalou. Sa vinaka. Eda qai toki kina, rai kina veika e va au sa wasea oti mai, e. Se koya na eda na tekivu ena vakasama oqo, se eda tekivu ena vosa oqo ya na ownership, o cei e nona na iyaya kece oqo. Na itaukei ni yau, se na itaukei ni yau. Matai, ni da lesu tale ena noda lesoni, o ratou na lewe tolu oqo e sega ni nodratou na iyau. Na iyau oqo ya, a soli vei iratou. E tukuna vaqo ni dua na tamata sa vakarau lako, qai lai kacivi koya me nona, kacivi ira me nona tamata cakacaka, qai solia koya vei ira na nona iyau. Rai vua e dua e lima na taledi, vua e dua e rua na taledi, vua e dua e dua bau ga na taledi. Na ka matata vei keda, ni o ratou na lewe tolu oqo, e sega ni dua vei iratou oqo e nona na iyau. Sa vinaka. E dua na ka au a tukuna vei keda na macawa sa oti, na ikava ni inaki koya e vinakati tiko, se na ka, ikava ni inaki e vinakati me vukei keda kina na Kalou ena kena vakatavulici na lesoni oqo. Sa vinaka, na ikava oqo, kevaka o sega ni nanuma vinaka tiko, na ka levu duadua ena vakasama oqo, se koya me tokitaki mai na vakasama ni noqu, se na vakasama ni noda, ki na vakasama ni tu vei au. Na vuna sara ga oqo, eda qai wasea tiko mai na vakasama oqo, baleta na iyau e tu vei keda e sega ni noda, e? E dua na, me vakaraitaki iratou ga na lewe tolu oqo, na iyau eratou lai vakayagataka oqo e sega ni nodratou. E tu ga vei iratou me ratou lai cakacakataka o ratou. Sa vaka kina na noda bula ni vaka na veiqaravi e kacivi keda kina na Kalou, e. Na bula ni veiqaravi, rogoca vinaka, na bula ni veiqaravi oqo, e tekivu ka cava ena vakasama oqo, sai koya ni nona na Kalou na ka kece ga. Meu vakaruataka, na cakacaka vakadauveiqaravi, se na itavi vakadauveiqaravi e kacivi keda kina na Kalou, e tekivu ka cava ena vakasama oqo, sai koya na iyau taucoko tu oqo, se na ka taucoko, e nona na Kalou. Na iyau taucoko, e nona na Kalou. Sa vinaka, matai, eda raica mai na matai ni vakasama, e nona na Kalou na ka kece ga. E sega ni dua na ka e noda. Ya gona meu cavuta tale vei keda, na vuna au cavuta kina vaqo vei keda na macawa sa oti, ni ka e tu vei keda e sega ni noda. E nona na Kalou. Me da tiko keda na vakasama, se meda tokitoki mai na noda vakasama, mai na noqu, se noda, kei na veika e tu vei au. Ai, na veika tu vei au, na veika tu vei au e sega ni noqu, e dua tani e nona. Se na veika e tu vei au e sega ni noqu, e nona, e nona na Kalou, e. Sa vinaka, da raica mada na iVakatekivu na kena wase e 1. Vakatekivu na kena wase e 1, na tikina e 1, e kaya vaqo vei keda na iVolatabu: Ena ivakatekivu sa bulia na lomalagi kei na vuravura na Kalou. Ena ivakatekivu sa bulia na lomalagi kei na vuravura na Kalou. Kei na ka kece ga e tu na vuravura oqo, e dela i vuravura, e loma i vuravura, e ruku i vuravura. E wili kece kina na ka taucoko, na koula, na siliva, na ka kece e tu e loma ni qele oqo. E nona taucoko na Kalou, baleta cava? Baleta e kaya vei keda na iVolatabu, mai na iVakatekivu sa bulia kina na lomalagi kei na vuravura na Kalou. Kena ibalebale na ka kece e tu oqo, e nona kece na Kalou, e. Ni da raica na veibuli ni Kalou, e. Na veibuli na Kalou, matai ni ka buli na matai ni siga, se na ka, na veibuli a caka na ikarua, na ikatolu, na ikava, na ikalima, na ikaono ni siga ni sa lai caka, mai na veisiga kece qori sa buli oti e dua na ka, sa qai tukuna na Kalou, sa qai tukuna vei keda na iVolatabu, sa raica na Kalou ni sa vinaka. E yaco tiko mai me yacova na ikaono ni siga, sa buli oti na ka taucoko. Qai tukuna vaqo vei keda na ka taucoko, ni sa lai buli oti na tamata. Na ikaono ni siga, sa qai tukuna vaqo na Kalou. A sa qai tukuna vaqo vei keda na iVolatabu, sa raica na Kalou. A sa raica na Kalou ni sa vinaka sara. Na vuravura e a bulia na Kalou. E sega ni dua na ka e ca kina, e sega ni dua na ka e vakameli kina. Baleta ni sa buli oti na ka taucoko, sa qai tukuna vaqo vei keda na iVolatabu. A sa vinaka sara. A na veibuli ni Kalou, e sega tale ni dua na ka e vo. E sega tale ni dua na ka e vo, na veika taucoko e dodonu e kila na Kalou, e ganita na Kalou na vuravura oqo, e sa bulia taucoko koya mai na ono na siga oqo. Ni sa oti na veibuli, a sa sega tale ni dua na ka e dodonu me buli, se sa sega ni dua na ka e raica rawa na Kalou me vo. E ukutaki vuravura ena veika taucoko e gadrevi iko kina na vuravura, me cici tiko kina na bula e vuravura, e. Na ka taucoko, e sega ni dua na ka e vo. Ia, na qai raica tale mai na Same na kena wase 24, mai na tikina e 1. Qai kaya vaqo vei keda na iVolatabu, a nei Jiova ko vuravura, e. A nei Jiova ko vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina. E sega ni dua na ka e noda. E nona na Kalou na vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina, a veivanua kei ira sa tiko kina. Na cava e noda? Sega ni dua na ka. E sega ni dua na ka e noda, na vuravura taucoko e nona na Kalou. Eda qai raica na vica na ivalu sa oti na tamata nodra vinakata mera kaba na vuravura, se na tamata nodra vinakata mera ravuta na vuravura taucoko, me rawa ni ra vakaruru, se me rawa ni lewa kina na vuravura taucoko. Ia, a dreve kece na nodra inaki, e sega ni dua vei ira e mani rawa vinaka sara lomana. Baleta cava? Baleta e sega ni dua vei ira e rawa ni claim-taka rawa na ka dina oqo, e baleta na Kalou, na Kalou duadua ga. Na Kalou e duadua ga e rawa ni tukuna vaqo ni nona vuravura, baleta cava? Baleta mai na ivakatekivu sa bulia o koya na lomalagi kei na vuravura. Na Kalou duadua ga, e sega tale ni dua, na Kalou duadua ga e rawa ni cavuti vua ni sa nona o koya na vuravura, e. Na cava na vuna? Baleta ni a bulia o koya na vuravura. E sega tale ni o koya mai na, e nona o koya na tamata kece ga, e. Na tamata kece ga e nona o koya. Ena iVakatekivu na kena wase e 1 na tikina e 26, e kaya vaqo vei keda na iVolatabu, me datou, oqo ratou na Kalou, e. Me datou ia, tou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me uci kedatou. Ai, na tamata. Ni sa buli oti na tamata, sa qai vakalougatataki koya na Kalou me vakaivakawa. E, me vakaivakawa. Sa qai vakaukucavutaka se biuta na nodrau bula na imatai ni tamata era buli rau na Kalou, me rau vakaivakawa kina. Sa sega wale ga ni koya, sa qai vosa vakalougatataki rau me rau vakaivakawa. Me tekivu mai na gauna ya me yacova mai na gauna nikua, e rawa ni da tukuna tiko ga ni se na Kalou e nona na tamata kece ga. Baleta cava? Baleta na imatai ya, a bulia mai na Kalou na tamata, sega wale ga ni koya, qai vakalougatataki koya me vakaivakawa. Kena ibalebale, na tamata taucoko era sucu mai vei rau oqo, se na tamata taucoko era tubu mai vei rau oqo, e nona kece na Kalou. Keda na tamata, e nona na Kalou, baleta cava? Baleta ni a buli keda na Kalou. Sega wale ga ni koya, e nona tale ga na iyau, e nona tale ga na iyau kece e tu vei keda, se na iyau e tu e vuravura. Me vaka sa tukuna tiko na daimani, na siliva kei na koula, na veika ko eda soli bula tiko kina, se na veika ko eda soli, ko eda buno dra tiko kina, na veika kece qori a bulia mai na Kalou, se na veika kece qori e tu e nona vuravura na Kalou. E sega ni dua na ka eda qai bulia vua keda. O keda sa qai, na noda cakacaka me da qai lai vakasaqara, da kelia, da lai kauta mai. Na ka kece sa biuta tu e loma ni qele qori, e nona kece na Kalou, baleta e bulia na Kalou duadua ga, a bulia na veika kece qori, e. Sa vinaka. Au wilika mada vei keda e dua na tiki ni Volatabu qo. Mai na iVakarua. Na iVakarua na kena wase 8, 17 kei na 18. E kaya vaqo vei keda na iVolatabu. Ia, de ko ni sa kaya e lomamuni, a noqu qaqa kei na kaukauwa ni ligaqu, sa rawata me noqu na iyau oqo. Ia, rogoca. Ia mo ni nanumi Jiova ga na nomuni Kalou, ni sa i koya sa solia vei kemuni na kaukauwa, mo ni rawata kina na iyau. Me vakataudeitaka kina ko koya na veiyalayalati sa bubului kina, kei na nomuni qase, me vaka edaidai. Tukuna vaqo o koya, mo ni nanuma ga. Right? Mo ni nanuma ga, e? Ni sa solia vei kemuni ko koya na kaukauwa, mo ni rawa ka kina. Na Kalou e solia vei keda na kaukauwa me da rawa ka kina. Na Kalou e solia vei keda na icegu ni bula me da rawa ka kina. Na Kalou e solia vei keda na bula vinaka. Right? Me da rawata kina na noda iyau. Eda lai cakacaka na veisiga, na veika kece qori, nanuma vinaka tiko. Na Kalou e solia vei keda na kaukauwa, na Kalou e solia vei keda na bula vinaka, me da cakava kina o keda na cakacaka, me da rawa ka kina. Right? Kakua sara ni guilecava, na noda iyau tale ga, e nona na Kalou. Matai, a buli keda na Kalou. Na kena ikarua, na iyau taucoko eda lai vakasaqara qori, a buli taucoko na Kalou. Na kena ikatolu, o koya e solia vei keda na kaukauwa, me da rawa ka kina. Da yadra cake e dua na mataka, da vakavinavinakataka na Kalou. Right? Baleta ni da vakarau me da lai cakacaka, da bula vinaka, e solia vei keda o koya na kaukauwa, me da rawa ni vakayacora tale kina o keda na cakacaka me da lai cakava kina ena dua na siga. Right, sa vinaka. Au na gadreva ga meu mai tini na vakasama qo. Matai, na cecere ni veibuli, me baleta na iyau oqo, na lewa ni iyau oqo, e? Na cecere ni veibuli a vakayacora vei keda na Kalou. E sega tale e dua na ibulibuli e tu oqo e vuravura oqo, e a buli me rau veiuci vata, ka itovo vata kei na Kalou, na tamata duadua ga. E? Na tamata duadua ga, e? Io, sa qai, mai na cecere ni veibuli oqo, me rau tovata kei, veiuci vata kei na Kalou. E na cecere ni vanua e biuta kina na tamata na Kalou. E? Sa qai dua na ka veivakurabuitaki, sa qai vakayacora na Kalou. Se dua na ka levu, sa qai vakayacora na Kalou. Mai na cecere ni vanua e vakatikora kina na tamata na Kalou, sa qai solia vei koya na vakatulewa koya, me vakatulewataka na ka bula kece, se na ka taucoko e bulia na Kalou. E? Ia da kunea mai na matai ni tikina, mai na Vakatekivu na wase 1 na tikina e 26, e? Tukuna vaqo o koya, a sa kaya na Kalou me tou ia, me datou bulia na tamata, me itovo vata kei kedatou, ka me uci kedatou, ka me ra lewa na ika ni wasawasa, ka me ra lewa na ika ni wasawasa, kei na manumanu vuka, kei na manumanu yavaiva, kei na vuravura taucoko. Na vuravura taucoko. Kei na ka kece ga sa qasi voli e dela e vuravura. Me da lewa na ka taucoko. Nanuma vinaka tiko. Na lewa e soli vua na tamata, na gauna se bera ni lutu kina na tamata na vuku ni valavala ca, e. Na vanua a biuti koya kina na Kalou, na cecere ni veibuli oqori, e qai solia koya vua na tamata, dua na itavi cecere, ya na itavi me lewa kina o koya. Me lewa kina o koya na ka taucoko e bulia na Kalou. Na manumanu taucoko, na ika taucoko, na manumanu vuka taucoko, na manumanu taucoko e qasi dela ni qele, sega la na koya, qai tukuna vaqo vei keda na iVolatabu, me lewa na vuravura taucoko. Right? Me lewa na vuravura taucoko. Ia, baleta na itutu cecere oqori. Me vakatulewataki kina na Kalou, me vakatulewataki kina na tamata, na ibulibuli taucoko e a buli kina na Kalou. Ia, na qai raica ni qai na tekivu se tekivu vinaka mai. Baleta, baleta ni rau se veiraurau na itutu vata kei na itavi. Na vuna na itutu e laveta kina na tamata na Kalou vata kei na itavi e solia vei koya me lewa. Ia, na qai raica na gauna sa curu kina na ivalavala ca ena bula ni tamata, sa qai lutu sobu mai na bula ni tamata. Sa sega ni qai tiko koya na itutu ya. Sa qai mai tiko koya na dua na itutu e lolovira se dua na itutu e ra oqo. Ia, na kena vunileqa ko ni rau sa veicalati na itutu vata kei na itavi ni vakatulewa a solia mai vua na Kalou. Ia, eda sa qai mai vakatulewa tiko keda oqo, sa da yali mai na noda itutu, sa da qai mai vakatulewa tiko keda ra oqo. Ya na vuna, da qai raica na vakatulewa, levu na vakatulewa eda cakava tiko e veicalati, levu na vakatulewa eda cakava tiko e vakatulewa cala, e levu na vakatulewa eda cakava tiko, sa sega ni vaka na vakatulewa, sa sega ni vaka na inaki ni Kalou. Baleta ni da sa biuta mai o keda na itutu e kacivi keda kina na Kalou, se na itutu a biuti keda kina na Kalou, se na itutu a buli keda kina na Kalou, da qai rika sobu mai ra oqo. Ia, na kena vunileqa ko na vakatulewa ka soli mai cake oqo sa da qai mai vakayacora tiko keda e dua na bula e sega ni veiraurau vata kei na bula a soli taumada kina na itutu ni vakatulewa. Ya na vuna me vaka sa tukuni, eda sa veicalati kina vakatulewa, sa dina na ka e tukuna na iVolatabu, tukuna vaqo na dua na sala sa rairai dodonu vua na tamata, sa kena itinitini ga na cava, sa kena itinitini ga na mate, sa kena itinitini ga na rusa. Baleta ni rau sa veicalati. Right, na vakatulewa vata kei na itutu ni bula eda sa bula tiko kina nikua. Sa sega ni da qai vakatulewa me vaka e vakatulewa na Kalou, sa sega ni da qai vakatulewa me vakayacori na loma ni Kalou, sa da vakatulewa na lewa kece ga eda cakava, sa veicalati na lewa kece ga eda cakava, sa sega ni qai vaka na lewa vakalou, baleta, baleta ni sa rau veicalati. Na itutu eda buli taumada kina, vata kei na itavi e soli vei keda na Kalou, e sega ni koya meda vakatulewataka na ka taucoko. E na vakatulewa na ka taucoko. Ya na vuna eda sa qai leqa tu kina na vakasama ni siga nikua. Ia, mo tukuna ga vei keda na dina oqo, na itavi ni kena vakatulewataki na nona iyau na Kalou, ia na veika mai na kena ivakatekivu, e dua na ka biuta e ligadaru na Kalou me daru vakayacora kedaru ena veisiga taucoko. E? Ia me vaka sa tukuni tiko na macawa sa oti, ni dua na veibuli vou me vakayacori vei keda ena vuku i Karisito Jisu, ko na veibuli vou oqo, sa qai vakavuna tale vei keda, sa qai soli tale vei keda na itavi oqo, meda vakayacora kina o keda na ka vinaka. E? Baleta na itavi duadua oqo, se baleta na bula vou duadua ga oqo, me vakalesui keda tale ki na itutu oqo, me rawa ni da vakayacora tale kina o keda vakavinaka, vakadodonu, na vakatulewa kece e solia vei keda na Kalou meda vakatulewa kina. Da na qai raica na noda lesoni ena taledi e soli, se na iyau e solia o koya na Turaga vei iratou na dauveiqaravi. E solia vei iratou, e solia vata kei vei iratou na vakatulewa me ratou vakatulewataki kina ena vuku ni veika sa tu vei iratou. Ia, na vuna au vinakata meu mai tinia tiko na noda vakasama ena bogi nikua, meda raica lesu tale mada na noda bula kei na vanua eda tu kina kei na vakatulewa eda sa vakayacora tiko. Na Kalou, mai na ivakatekivu, me vaka sa tukuni tiko, mai na ivakatekivu a buli keda na Kalou meda itovo vata kei koya, ka meda veiucui vata kei koya. Sa wale na koya a qai solia vei keda na itavi cecere oqo meda vakatulewataka keda, se meda vakatulewa keda ena veika kece e bulia na Kalou, se na ka kece e bulia na Kalou ka biuta tu e vuravura ena siga nikua. Sa noda itavi ga vei keda meda raica lesu na noda bula, da dikevi keda ena vuku ni kaci ni dauveiqaravi, se na vuku ni itutu vakadauveiqaravi e kacivi keda kina na Kalou, kei na vakatulewa eda vakatulewa tiko kina ena vuku ni veiqaravi oqo. Au sa nuitaka vei keda na veiwekani ena bogi nikua ni da nanuma vinaka tiko oqo. Na Kalou e kacivi iko na dauveiqaravi, se na Kalou e kacivi au kina cakacaka ni dauveiqaravi. Meda vakayacora na dauveiqaravi ena kena dina taucoko, kei na kena vinaka taucoko. Meda vinaka tiko noda veiwekani vata kei na Kalou, meda rawa kina ni vakayacora kina vakavinaka na veiqaravi se na cakacaka ni veiqaravi e kacivi keda tiko kina na Kalou ena siga nikua. Da cuva ki sobu ena masu. Kemuni na neimami Kalou, keimami tacake tale vei kemuni, keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma, keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa, keimami sa masu na Kalou moni vukei keimami ena vuku ni bula kei na itavi vakadauveiqaravi ko ni kacivi keimami tiko kina. Ni vukei keimami Turaga me keimami yalodina, keimami vakayacora na nomuni cakacaka Turaga ena yalodina, ena vuku ni veika ko ni sa vakaiyautaki kina na lewe i keimami, me keimami vakayacora kina na neimami cakacaka vakadauveiqaravi. Turaga, vinaka vakalevu ira na vakarorogo tiko mai, vinaka vakalevu ira na nodra solia na nodra gauna Turaga me ra vakarorogo mai kina na nomuni vosa. Au sa masu ka cabora na nodra bula vei kemuni, ni vakalougatataki ira Turaga ena vuku ni nomuni vosa, me vakarokorokotaki na yacamuni, ena vuku i Jisu na iVakabula duadua ga.